እት ረዩም ወቅሩብ እንዴ ገአኩም ተለፍዝዮን ኤረትርያ ትታብዖ ለህሌኩም ሓይሳም ወሓይሳት መታብዐትና፣ አሰላሙ ዐለይኩም። ምን እለ እንዴ ቴለና እግል ዮም ምሴት ዱሉይ ለሀለ አክባር እንቀድም እልኩም። አክባር ለቀርብ እልኩም መሐመድ ጅምዕ መሐመድ ዑመር አና። ከአሰልፍ ለዐባይ አርእሱ። መርሐበ ብኩም። ረኢስ እስያስ አፈወርቂ ዲብ አቶብያ ናይ ክልኤ አምዕል ጀውለት ሽቅል እግል ልውዴ ዮም ቀደም አደሓ ዲብ መጣር ቦሌ ዲበ በጽሐ ዲቡ ወክድ ረኢስ ውዘራእ አቢይ አሕመድ ከበተዩ። ሐቆ እለ ረኢስ እስያስ ምስል ረኢስ ውዘራእ አቢይ ዲብ ጠወሮት ዕላቀት ሕበር ወብዕድ ጋራት ለረከዘ ህድግ ወዳ። ረኢስ እስያስ እምበል እሊ፣ እብ ረኢስ ውዘራእ ዶክተር አቢ አሕመድ ወብዕዳም ሰብ ሰልጠት እንዴ ተላ፣ ዲብ ድዋራት መዲነት አዲስ አበባ ለሀላ ባካት በጽሐ። ረኢስ ሳህለ ወርቅ ዘውዴ እግል ሕሽመት ረኢስ እስያስ አፈወርቂ ምስሉ ለዐለው ልኡክ ኤረትርያ ዕዙመት ጸብሕ ወዴት እግሎም። እትለ ዕዙመት ረኢስ ውዘራእ አቢ አሕመድ፣ ረኢስ አቅሊም ኦሮሞ ሽመለሸ አቢዲስ፣ ረኢስ ውዘራእ አቶብያ ለዐለ ሀይለማርያም ደሳለኝ ሓድራም ዐለው። ረኢስ እስያስ አፈወርቂ ናይ ክልኤ አምዕል ጀውለት ሽቅል እግል ልውዴ፣ ዮም ሳልስ ማዮ ሳዐት ሰማን አሰቦሕ አስክ አቶብያ ጌሰ። እትለ ናይ ክልኤ አምዕል ጀውለት ሽቅል፣ ረኢስ እስያስ ምስል ረኢስ ውዘራእ ፈደራልየት ጅምሁርየት አቶብያ አቢ አሕመድ፣ ዲብ ናይ ሕበር ቅድያት መዳፍዐት ገሽለት ኮቪድ 19 ወአንበጣ ክምሰልሁመ እግል ክልኤ ለደውለት ለከስስ ቅድያት መንጠቀትነ እግል ልህደግ ቱ። ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ወጌምያይ ረኢስ አሰይድ የማነ ገብረአብ ምስል ረኢስ እስያስ አፈወርቂ ሱፉራም ህለው። ዲብ ዐድ ወካርጅ ለነብሮ ኤረትርዪን እግል ረዘቆት ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮሮና ለአንበተው ተበረዓት እብ ለትፈናተ አሽካል ለአተላልዎ ክምሰል ህለው ውዛረት ዓፍየት ሐበረት። እብ አሳስ አምዕላይ ተቅሪር ናይለ ውዛረት፣ መአሰሳት ከደማት ማልየት ሂምቦል ኦሮት ሚልዮን ናቅፋ፣ ሸቃለ መስነዕ ቢራ ምን ናይ ወሬሕ ማህየቶም 555,000 ናቅፋ፣ መሕበር መስኩናም ሐርብ ምሔርበት ኤረትርያ ዲብ ረአስለ ቀደም እለ እብ ስም መሕበር ለትበረዐዉ፣ እብ ስም ሸቃላሁ 200,000 ናቅፋ፣ መጀልበት ዓሳ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ 110,000 ናቅፋ፣ እዳረት መዲነት ድባርወ 185,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ደረጃት ኤረትርየ 54,176 ናቅፋ፣ መሕበር ትራንዚተር ህዬ 50,000 ናቅፋ ትበርዐው። እዳረት ደበሮ ሐምስ 8,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ አውጋሮ 10,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ በኮ 5,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ አጉሙ 10,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ገረንፊት 27,550 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ሐሰን ዶባ 10,500 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ብሌናዮ 10,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ መፍለጭ 10,500 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ዐረኩብ 4,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ዐዲ ብግዲ 5,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ዐዲ ጸጸር 10,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ሸሸቢት 5,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ብራር 2,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ዐዲ ሃኪን 5,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ማይ ቆቃ 5,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ሽላሎ 10,000 ናቅፋ፣ እዳረት ሽቢህ መዲነት ቶኮምብያ 5,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ሰይድና ሓምድ ሼካይ 5,000 ናቅፋ ትበርዐው። እሊ ክእንዲ እንቱ ከሐሳይ ቶታል 20,000 ናቅፋ፣ መሕበር ደንበ ሰምበል 20,000 ናቅፋ፣ መስነዕ በስከዊት አስመረ 15,000 ናቅፋ፣ ዳዊት ካራቫል ፈርኒቸር 12,000 ናቅፋ፣ መሕበር ሰብ አፍራም ባርንቱ 10,500 ናቅፋ፣ እብ ስም መሕበር ተዓውን አንፋር አወላይት ደውረት ክድመት ወጠን 10,000 ናቅፋ፣ መርከዝ ለውቀት ፍንቀል 10,000 ናቅፋ፣ መሕበር ጠዋሒን እክል ሱግ 6,600 ናቅፋ፣ ፍርም ለብካ 5,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ሐሊብ ሶጡር 5,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ጨወት ግርጉስም 5,000 ናቅፋ፣ ወተውዝዕ ቢራ ሸዊት ከሐሳይ 5,000 ናቅፋ ዲብ ሕሳብ ባንከት ወጠንየት አተው። እምበል እሊ አሽቃል ጨወት ዐብደልቃድር 3,000 ናቅፋ፣ ጀማሪክ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ 366,366 ናቅፋ፣ ናዝሬት ሱፐርማርኬት 1,000 ናቅፋ፣ መድረሰት ስዋገት መኪነት ደህላክ 1,000 ናቅፋ፣ ብዝሓም መዋጥኒን እብ አፍራድ ወዓይላት ዝያድ 100,000 ናቅፋ ብርዓም ህለው። እብ ጀህት ብዕደት ዲብ ፓሪስ ወድዋራ፣ ናንትን፣ ሬን፣ አንጂ፣ ኦርሊን፣ ዲጅን፣ ሊዮን ወድዋራ ቫለንስ ለነብሮ ኤረትርዪን አንፋር ሰፋረት ኤረትርያ ዲብ ፈረንሳ፣ እብ ዓመት 35,724 ዩሮ ልትበርዖ ዲብ ህለው፣ ሐምስ ዓይላት ህዬ ዲብ መዲነት አስመራ ደዋይሕ ማይ ተመናይ፣ ቪላጆ፣ ፓራዲዞ፣ ዳዕሮ ጳውሎስ ወዲብ ዔለ በርዕድ ለሀለ አብያት እግል ለነብሮ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ ክራይ መሐከው። አሰይድ ክዳን ሀብቶም ለልትበሀል መዋጥን ዲብ መዲነት ስነይ ባካት ሰውራ ለህሌት እብ ብናላት ከለለት እብ ስሙ ለትሰጀለት አካን ሕማም ኮሮና ቫይረስ ምን ኤረትርያ አስክ በዴ ውዛረት ዓፍየት እግል ትትናፈዕ እባ ክም ሰምሐ ምን ሰፋረት ኤረትርያ ዲብ ፈረንሳ ለበጽሐተነ ሐብሬ ተፍህም። ዲብ ምዲርየት ገዳይፍ ስካን እዳራት ደዋይሕ ኤክስፖ፣ ማይ ዓይኒ ወቀሐውታ እተ ክምሰልሁመ ዲብ እዳራት ደዋይሕ ለሀለው ሰብ መአሰሳት ወሰብ ማል እበ አፋገረዉ ዝያድ 168,000 ናቅፋ እግል 305 ዓይላት ናይ ክልኤ ወሬሕ እስቤዘት ወዘዐው። አንፋር ውዛረት ድፋዕ፣ መክተብ ቀሐውታ ለትበርዐው 24 ኩንታል እክል፣ ዐደስ፣ ስከር ወኦሮት ምን ስካን ቀሐውታ ለትበርዐየ 12 ኩንታል እክል፣ እግል 50 ዲብ ቀሐውታ ለነብረ ዓይላት ጉድዓት ተሀየበ። እምበል እሊ አንፋር ብሑስ ቅድያት ዐዲ አቤቶ ለትበርዐወ 16 ኩንታል እክል፣ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ማይ ዓይኒ እግል 80 ጉድዓም ትካፈላ። እሊ ክእንዲ እንቱ፣ ስካን ናይለ እዳራት ደዋይሕ ላቶም 40 ሜልከት አብያት እግል 80 ሰብ እጃር ምን ወሬሕ አስክ ሕማም ኮሮና ቫይረስ ምን ዐድ ስርት ክራይ ልምሕኮ ዲብ ህለው፣ ዲብ ባካት እብ ለሃ ናብራ ለዐለያ ሰዕ ዓይለት እባህን እግል አተላልያ ሰምሐው እግለን። እብ ተውሳክ ዲብ መዲነት ሮማ ኢጣልያ ለነብሮ ጼዋ ዲብ ቀሐውታ ዲበ ህሌት ቤቶም እጁራት ለሀለያ ክልኤ ዓይለት ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ ዲብ ጀርመን ለነብራ ስሞም እግል ልትሸራሕ ለኢሐዘው ዓይለት ህዬ ዲብ ትራቨሎ፣ ሰምበል ወድባርዋ ዲበ ሀለው አብያቶም እግል ለነብሮ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ ክራይ ሰምሐው። ዲብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ሕማም ኮሮና ቫይረስ እግል ልትከረዕ ለፈግረ መምሬሕ እንዴ ሐሸመያ፣ ዲብ አብያተን ጉስያት እግል ለሀለየ ዓይላት ሰዳይት መዋት ገብእ ህሌት። ለዲብ ጀብህት ምፍጋር ጸሓይ ለሀለው አንፋር ቅዋት ድፋዕ ወአሽዓብ ለአትፋገረው ሰዳይት እግል ነብራ ወነዳፈት ለገብእ ሓጃት ከምክም። እብ አሳስ እሊ ዲብ ጀብህት ምፍጋር ጸሓይ ለሀለያ ከፈፍል ዴሽ ቅዋት በሐር፣ ቅያደት ግብለት፣ ሀይአት እምዳድ፣ ስለለ ዐስከርየት ወእስብዳልየት ዐስከርየት ድሑቱም፣ ምን መሳሪፎም ለአትፋገረው 134 ኩንታል ፊኖ፣ 27 ኩንታል ስከር፣ 30 ኩንታል ዐደስ ወዝያድ 800 ሊትር ዜድ ወብዕድ ሓጃት በርዐው። እሊ ክንዲ እንቱ፣ ሰብ ማል ወሰብ ደካኪን መዲነት ዐሰብ ለአትፋገረው 100,000 ናቅፋ ለልትዋገም ነብሪት ወአላት ነዳፈት ዲብ ክሉ ምዴርያት እግል ለሀለው 1,000 ጉድዓት ልትሀየብ ክምሰል ሀላ ወኪል ኤሬና ሐብራ። እብ ጀህት ብዕደት ዓይላት መርሑም ጎጃም ባሻ ዮሐንስ ዲብ መዲነት አስመራ ዲብ በሀላ አብያት እጃር እብ እጁራት ለሀለያ ሐምስ ዓይላት ክል ምነንካ ናይ ክልኤ ወሬሕ ክራይ መሐከተን። ዲብ አሜሪካ ለነብር አሰይድ ገብረመድህን ተስፈማርያምማ ዲብ ማይ ጠመናይ ዲብ በህሌት ቤቱ ለአጀረት ዓይለት ሕማም ኮሮና ቫይረስ ምን ኤረትርያ አስክ ስርት እብ ለሃ እግል ትንበር ሰምሐ። ሓይሳም ወሓይሳት መታበላትና፣ እግል ልታበላልኩም አክባር ዐቱ፣ ሐቆ ለሐጫር መትዓደይ ዲ አክባር ካርጅ መታብዐትክም እንሴ። ፈረንሳ ምን ሐልፋ ወሬሕ ማርስ ወሐር ለትደሀረ ቅያስ ሞት እብ ሕማም ኮሮና ቫይረስ ስጅልት ህሌት። እብ አሳስ ተቅሪር ዓፍየት ዲበ ሐልፈ 24 ሰዓት ዲብ ዐድ 166 ነፈር ክምሰል ሞተው፣ እለ ህዬ ሐቆ ዮም 22 ማርስ ዲብ ሐቴ አምዕል ምነ ሰጀለ ቅያስ ሞት ለሐደተ ወለደህረት ጋብአት ህሌት። እምበሊ ቅያስ ለሐመው ክምሰል ነቅሳማ ተቃሪር ዓፍየት ፈረንሳ ለሐብሮ። እሊ ስጅልት ለህሌት ነቃሰት ስታት አርህዮት መኔዕ ዲብ ወክዱ እግል ልግባእ ክምሰል ቀድር ለትሐብር ክምሰል ታመ ተሀደግላ። ሕኩመት ፈረንሳ እግል መራቀበት ሕማም ኮሮና ቫይረስ ለተዐለነ መኔዕ ናይ እጅትማዕየት ወእቅትሳድ አስክ ለትመጽእ 11 ማዮ ማደቱ ክምሰል ህሌት መ ተአመረ። እሊ ክንዲንቱ ዲብ ሐልፈ 24 ሰዓት 276 ነፈር እበ ሕማም ለከስረት እስጳንያ ሐረከት ሸዐብ ዲብ ሸዋሬዕ እብ ቅያስ ሑድ ሳምሐት ህሌት። እሊ ዲብ በዐድ ለሰጀለ ቅያስ ሞት ዲብ ቀበት ሰብዕ ሳምን ለደህራ ናይ ሐቴ ምዕል ዕልብ ክምሰልቱ ሀይአት ዓፍየት እስጳንያ ዲብ ሸሬሕ፣ እንቡት ለሀለ አርህዮት መኔዕ ለቴለል እንዴ ትረአ እግል አተላለ ክምሰልቱ አፍሀመት። ቅያስ ለሞት ወሕማም ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ነቅሳ ለለሐብረ ብዝሓት ድወል አውሮፓ ልእሉ ዐለነየ መኔዕ ሐረከት ምነ ሐልፈየ አምዒላት እግል ለአንቅሳሁ ክምሰል አንበተየ ተቃሪር ለአክዶ። እብ ሰብ ኮሮና ቫይረስ ከሳር እንሳንየት ወደማር እቅትሳድ ለጀረ ዲብ አሜሪካ፣ ከሳር እቅትሳድ እግል ጠንቀስ ለዐለኖቱ መኔዕ እግል ተአክፍፎ እንብትት ህሌት። እት አሜሪካ ዲብ ሐልፈ 24 ሰዓት ሐድ 1700 ነፈር እበ ሕማም ክምሰል ሞተው ተቃሪር ዲብ ሸርሖ፣ እብ ዓመት ለሞተው 67,000 ባጽሓም ህለው። እበ ሕማም ዲብ አሜሪካ ዝያድ 1.1 ሚልዮን ነፈር ጽቡጣም ሰበት ዐለው ብዝሒ ለማይቲን እግል ልወስክ ክምሰል ቀድር ሰብ መቅደረት ዓፍየት ለአክዶ። ተቃሪር ዓፍየት ክም ሐበረዩ፣ እበ ዲብ ወሬሕ ዲሰምበር ሰነት 2019 ለአጥረአ ሕማም፣ እብ ደረጀት እዲነ ዝያድ 245,000 ነፈር ክምሰል ሞተው፣ ወዝያደ 3 ሚልዮን ወአሰር እብ ሕማም ጸበጠው። ዴሽ ቅብለት ወግብለት ኮርያ ዮም 3 ማዮ መትባዳል ዘበጥ ክምሰል ወደው ዒማታት አክባር ሀይአት ግብለት ኮርያ እንደ ዘክረ ሐበረያ። እበ ዲብ ሕዱድ ክልኤላ ደውለት ለገብአ ሸፍ ዲብ አርወሐት እበ ጀሬት ከሳር ለተህየበ ሐብረ አለቡ። ዴሽ ክልኤላ ደውለት መትባዳል ዘበጥ ለጀራ ሐቆለ ዲብ ሰነት 2017 እሊ ናይ ሰልፍ ክምሰልቱ ማለት ሀደግላ። እሊ ሸፍ ሐዲስ መሻክል ሽብህ ጀዚረት ኮርያ እግል ልኬልም ክምሰል ቀድር ልትሀደግ ምን መሀላ፣ ዲብ ሕዱድ ክልኤላ ደውለት ዲብ ለኢገብአ ሐረከት ክምሰል አለቡ፣ ላኪን ለባካት ምን ቅሩብ ለደሉ ጀሃት ለአክዶ። መሻክል ሽብህ ጀዚረት ኮርያ ግረ ምጸት ርኢስ ግብለት ኮርያ ሙን ጃኢን ዲብ ሰልጠት ክምሰል ሸብሀ ልትአመር። አሜሪካ ወቅብለት ኮርያ ለአንበተያሁ ምናተ ዲብ ካቲማ ለኢበጽሐ ህድግ ዲብሎማስየት ዲብ ሀወኖት ለመሻክል ዶር ሰኒ ክምሰል ቀደማ ማለት ሸርሐላ። እት ሰነት 1950ታት ለሳደፋ ናይ ዐስከርየት ወሲያሰት መሻክል ሽብህ ጀዚረት ኮርያ አስክ እለ ክምሰል ኢተሀወነ ልትአመር። ስልሓም ጀሃት ሊብያ ናይ ዶሉ አብጥሮት ዘበጥ እግል ሊደው ናይ በይኖም ምስዳር ክምሰል ነስኦ ሐበረው። ሜርሐይላ ስልሓም ጀነራል ኸሊፋ ሐፍተር ለምስዳር አስክ ወሬሕ ረመዳን ከልስ ዲብ ፍዕል ክምሰል ትውዕል እንደ ሐበራ፣ ሕኩመት ሊብያ እለ ለትመስል ምስዳር እግል ትንሳት ለሀካ። ምናተ ዲበ ነሰት ምስዳር ተሐፉዛት ክምሰል ባ ሸሬሕ ለሀለ ዴሽ ሕኩመት ሊብያ ክምሰል ኢልትከበቶ አትአመራ። ለስልሓም መቃወመት ሊብያ መሻክል እንሳንየት ወናይ ማል ከሳር ጀሬ እቶም ክምሰል ጸንሐት ለሐበረው መተቅብለት፣ ለምስዳር አብጥሮት ዘበጥ ወቀት እግል ልክሰቦ ለነስአወ ስለል ወብስር እግል ትግባእ ክምሰል ቀድር ማለት ዋገም። ለእንክር ምፍጋር ጸሓይ ወግብለት ሊብያ ጻብጣም ለህለው ስልሓም ዓሲመት ለዐድ ትሩብሊ እግል ልጽበጦ አውርሐት ለተላለ ዐመልያት ዐስከርየት ወዱ ክምሰል ዐለውማ ተቃሪር ለአክዶ። ሓይሳም ወሓይሳት መታበላትና እግል ዮም ምሴ ዱሉ ለዐለ አክባር ደላታማ ሰላመት ንትረኤ።